Karibu sana nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Masi Mawĩa. Na ngĩtũnga mũvea kwa ala already mũminĩte kũ subscribe. Na kwaku ũtaĩsa ũ subscribe wakomania na video ĩĩ, ĩkĩĩthya kana nĩ wa subscribe. Nyie nĩtawa Masi Mawĩa na ũũ nĩ Thome wa Masi Mawĩa, ũla nĩ mũsyĩ wa ngewa. Nĩenda ũthokya mweni ũla nĩ nake mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe. Wĩw'e ngewa yake, nũndũ nĩwĩsĩ twĩthĩĩtwe twĩ a ngewa, na kwĩsĩla ngewa nĩ ya mũndũ wĩkwata vinya wa kũendeea na mbee. Nĩnĩsĩ no kwĩthĩa wĩ vau ũvĩtĩle maũmũnĩ ala mũeni wakwa wĩthĩĩte avĩtĩlĩte. Kwĩsĩla ngewanĩ yake, nĩnĩsĩ no kwata vinya. So, karibu sana, nĩ kana tũkwatĩanĩe vamwe mbaka mũthya. Karibu sana nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Thome wa Masi Mawĩa. Asante sana. Wĩambĩa na ũtũelesya masyĩtwa maku, mambo mana mũndũ, ũjazĩtu, athũkũmaa gym, nĩ bouncer hotelinĩ, kana nĩ wava? Kwa masyĩtwa makwa nĩtawa Raphael Mwea Mũnyao. Ĩsyĩtwa ya wathi nĩtawa DI Junior. Numĩte Ũkamba wa Masakũ, vandũ vetawa Matu ma Mwĩtu. Wavika Otala, osa o U-turn, ũkai vandũ vetawa Matu ma Mwĩtu. Ũtũi wĩtawa Ng'alalia. Ng'alalia. Ĩĩ, kwa Ndumbule. Ketha wĩw'a mũndũ etawa Ndumbule no mũtũi vau mũsyĩ. Ndumbule nĩmwĩsĩ nesa. Vai vandũ story yake ndiyo mũno. Vai vandũ watũtilangĩla sukuma. Ngai, amumĩtye vaasa mũno. Ĩĩ, tũvoyaa mwaki kwoo. Ĩĩ. Tũvoyanaa mwaki. Okay. Kũu no mũtũi vyũ, yeah. Ĩĩ. Wakũlĩlya Matu ma Mwĩtu weewie nĩ kyaũ kyethĩawa ku? Mape matu ma aũme kana no ma mwĩĩtu, kana ndwaaĩsa ũkũlĩlya? Ndiakũlĩlya mũno, lakini kĩla nĩsĩ nthĩnĩ Kenya kwĩ matu elĩ. Kwĩ matu ma yata na matu ma mwĩĩtu. Vau no nĩsĩ. Wĩsĩ mbaka o vau? Ĩĩ, mbaka o vau no nĩsĩ ndiamanya mũno. Yeah. So ũsyaĩtwe asa vandũ vetawa Ng'alalia? Ng'alalia, yeah. Ũkaewa vo. How was your life ũkĩana? Nye, okay. Tumĩte Mombasa, maybe tu nĩkie clear mũno. Nzyawa vandũ Mombasa. Nĩko nasyawa nũndũ ethĩa kwathũkũmaa kũu ĩvinda yĩu. Lakini ve andũ maĩ mũsyĩ, mabrother makwa kũu, na masisters makwa. Mo maĩ kũu Ng'alalia. Nyie nasyaĩwa Mombasa na kũu nekala born tiwe, in short. Yeah, wasyaĩwe town. Ĩĩ, nzyawa Mombasa na ngaewa kũu. Ĩndĩ nĩvikie o myaka 4. Myaka 4 nĩko twookie, dad oka Ilovi, na ĩndĩ twathi mũsyĩ. Ala maĩ Mombasa. Yes. Na wasomea mũsyĩ kwa ũkuvĩ? Ĩĩ, nzomete mũsyĩ. School ĩtawa Ng'alalia Primary School. Nĩvo nzomete kuma class one mpaka class eight. Yeah. Na high school? High school naendie high school vandũ vetawa Katuli. Katuli ĩthĩ on your way to Ndũnyũ Sabuk. Ĩĩ, nĩvo nĩsomete high school kuma form one mpaka form four. Wasoma smooth, smooth. Vate, yes, mathĩna, smooth. Vate kyaũ. Kwaĩ thĩna mwingĩ mũno nũndũ twĩvika mwaka wa 2011 w'e dad okie atũtia. Pole sana. Asante sana. Naĩ class eight. Na weethĩa nĩ na kyongo kya affect. Kaĩ ũsiwetelete mũtiani mũnene? Now'o. Alafu, nĩ kĩndũ kyokie kyangu na nĩ mwana nũndũ yu kuma vu nambĩĩie ona andũ ala mate na asyai yu ta methaa me amene mũno. Weethĩa ona school ndio concentrate nũndũ nĩsyaanĩwa syana ila ingĩ syĩ mbosata. Nilikuwa nalia sana, lakini nakwata na long guidance and counseling. Na overcome. Kũu amina ũtũtia nĩw'o nekie mũtiani wakwa wa KCPE. Na weethĩa ve na thĩna kũya high school. Nũndũ fees yoka yatilĩka. Kũla tũneekwatasya mbesa, iu syoka syatilĩka. So your dad nĩwathũkũmaa e weka? Brother mũnene wathũkũmaa, but aya no kũilovyo some years, like myaka 2. Kũu ndaĩ anakwata wĩa permanent. Kũu no ivalũa, ivalũa. Yu weethĩa dad watũtia na ve andũ, ve wadogo wangu, me o ĩtina na mokĩte ũminwa school. Fees wĩthĩwe wĩ na mathĩna mũno. Lakini nĩtũngĩa my mom mũvea mũno nũndũ nĩweekasie. Nĩweekasie mũno, nĩwaatĩĩie, nĩwĩsĩ, no ũseo kwĩthwa na ũyĩelesyo mũsyai, kana ĩla ũilio na mũsyai waku, ũimwonio kana technology no yĩendee na kwĩka ata na kwambata. Kũu nyakwa nĩwaatĩanĩie mũno na mbesa, maybe o mbesa ila nĩ o nini ĩthĩa kwa wasĩvĩae o wĩanĩ. Na siasa ũkuma by the end of the day, nũndũ waiona mathĩna vo. Ĩla syaumie nakwata mbesa sya ũya school. Though ye, ndiaĩ ndonya kũndongoesya mpaka ngamina mũtiani wa form four. In 2 years syoka syathela, na yu ethĩa valika thĩna mũno. Nĩ form three na form four ethĩa nĩ kũng'ang'ana. Ĩĩ, nĩ kũng'ang'ana. Lakini bado nye nĩ kya Ngai na nĩtongoiwe nĩ Ngai mũno, nũndũ ĩvinda yu bursary syokie syambĩe ũtũtetheesya mũno. Wethĩa wa apply bursary onetha 5,000, nĩũka 3,000. Na inyia wakwa nĩwanĩmĩsaa mũno nĩ vyũ. Kũla kwoswa bursary nĩ. Na nye ndiakoma ngosoka sukulu kakwa ngasema Ngai ngajaza. Ikoka bursary ta inya. Yo na kya ũkũsenya no nĩ ũsenya ngakwĩa ndiuma high school form four na ti. Mbea sya titũ na ti school. Yeah. Kwĩka vaĩ ũndũ ndaĩ ndonya ũsyote naitha nosie. Kũu bursary syandetheisye mũno nĩ Ngai. Na ndyaĩsũlũngĩlwa fees ngekala mũsyĩ mwena ũmwe. Nalũngywa naendaa o mũsyĩ inyia wakwa akambĩa. Nũndũ kwitũ vala naendaa kuma, vala naendaa mpaka sukulu nĩ vaasa mũno, ndyaĩ na ndisyoka. Akambĩa, "Ĩĩ nĩ, nũndũ walũngywa, no ĩvinda yĩu kwayaĩ simũ mũno. Nĩwalũngywa, ndetheesye o vaa, na kwakya ndwĩthũmbanĩtye wĩ kyaũ, wĩ sukulu. Onetha vai mbesa." Inyia wakwa nĩwang'anaa mũno, na ndiona kwakya nasyokethya ĩngĩ sukulu. Ya, no nĩ mũtongei mũvea mũno. Ya. So wathi mpaka yu wamina form four? Nathi mpaka namina form four. Na yu kĩla, na kwitũ kwaĩ thĩna mwingĩ, lakini nĩkwĩa nĩtũngĩaa o Ngai mũvea nũndũ o trips syaendawa sukulu no naendaa. Kwoou no nĩtũngĩe mamu mũvea mũno mũnene na bro wakwa. Mũnene nũndũ yu ĩla wonie dadi watũtia. Nĩwosie mwana ũsu. Yeah, naambĩĩa kũthũkũma yu ekasĩte. Na by the end of the day twamina o nesa. Na ĩndĩ maũndũ methĩwa me sawa. Yu, before ĩthe akwa oke atũtie, taĩ na thĩna mwingĩ mũno eovo. Nũndũ ĩvinda yu athũkũmaa Mombasa, athũkũmaa ferry. Na yu ferry yenda, yauma Ũkanganĩ, yauma twasye Mombasa yendete vandũ ta Madagascar. Kũĩkwa over 6 months kũi, kũĩkwoka. Yu kũsyoka ĩngĩ nĩ ũsĩ 6 months. So mwaka ĩ wathela. What? Yes, so athũkũma ferry Mombasa. Na wethĩa yu wathi nĩtwatie wathi na itita twĩ na ĩthaitũ nũndũ mĩno mingĩ. Mĩno mingĩ. Mbeleni waza kũtaĩ simũ. Kũyaĩ simũ, kũyaĩ M-Pesa. Kwoou twekalaa, akaesa ũtũma mbesa ũkatũma ta silingi 500 syĩ vaasyane. Yu ĩsa ũka Ilovi. Ĩsa ĩthĩa twathelekeilye. Na nĩtwathĩniwe mũno vyũ. Na mam a struggle. Ve madam, ve andi wakwa waĩ na mũũme ũsianĩwe na ĩthe yakwa. Na ĩona mbesa. Na ĩwatũtetheeisye mũno, yu kĩla ĩmũtũngĩaa mũvea. Aĩ mĩũnda yaĩ mĩnene na twaendaa o tũkaimatia syo nĩ punishment. But no kũla mũkaimaa kamũnengo, tũkaimaa akatũnenga kaindo. Mbesa. Kwanza ndayanengana kĩvalũa. Nĩ na brother wakwa tũte na kethĩa twĩ available no twĩme. Na watũtethetie mũno. Saa ingĩ dad ekala kũya mũno, mamu akaikua akaikwa mbemba. Makoka makathia tũkaya. Ndwĩsĩ ningĩ ya ndio ekĩtaa o kũmũtrain. Ĩĩ, kana wĩthe nĩ mwamanya vala i mbesa syuma. Ĩĩ, etawa Josephine Mũkulu nĩ mũtũngĩa mũvea mũnene mũno vyũ. Ũsu nĩ inya wakwa wa kelĩ. Ĩĩ, so yu wamina form four nĩyo wambĩĩa kũ hustle? Ĩĩ, namina form four ĩ, nĩnokie nekalaa sister wakwa ekalaa vandũ vetawa Sinai va Ilovi, etawa Florence. Na nokie kwake, na weethĩa mũũme mbĩa ona nye ndikathũkũme. Wĩkala o vau. No, kĩla kĩndũ kyonthe nĩ sorted. Mũndũũme aikala mana. Aiye nengĩ, maybe no sio kana onawe mũnini maybe. Na ĩndĩ wĩ wathoni mew'aa no ta me ũthĩni. Mũndũ no tũkona no ta me ũmũtesa. So lakini sister akwa nĩwambĩa waumala ũmanthe ũndũ. Na yuzi no tũsoeanĩte nĩ nake. So nĩnew'aa mũno ũndũ kũndavya. Ĩĩ, na nĩnaumala ngamantha maũndũ ngeka. Navika vandũ nye na give up na nanze yu ũndũ ũngĩ ngweka nĩkala kuno. Ene iwe nekala nyũmba ĩ. Weka ũnoa yu kana wanoa mawĩa ala wonaa nĩmo mataĩ. Ĩĩ, yu nona ndiaĩlwe ya ndithũkũma wĩa ũsu. Wa mijengo kana wajaribie tu ila tatuiva. Na wĩa atia batie. Vau nza, vau wekala ve. Vandũ vau wa chapati vu. Ve mũndũ wa chapati. Kwa mwĩĩ ũũ umanya na wĩku kana. Ai, ye, ndo yangu tabia we. Yu, na no kana wĩa chapati mene tatu, tatu ina. Yu ĩla nambĩie kwĩtũma yu. Na we, wethĩa vathũkĩte tene wotheana, nene wotheana jioni mpaka saa 6. Nĩ kwinda yu kwinda mũtu na kuua. Kuua, ĩĩ, mpaka saa 6 sya ũtukũ. Ndauma vau nene syokĩte ĩngĩ very early. Na yana yana kĩla sua. Ĩĩ. Ũsu mwai wa ivana. Na inga ivi nĩyo. Nũndũ sister akwa nĩwanengaa o kĩndũ. Na ĩndĩ nĩvo nathũkũmie vu 4 days. A friend of mine etawa David ambia, "Ĩ, ndikwatie wĩa taoni ĩ, lakini nye ndi wĩanĩ ũngĩ." No twinga ũtwaĩ, tũkailye kana no ĩkata. No kwosa. No ũfanikiwa. Ĩla taendie taoni twethĩa ĩla marafiki masio. Ĩla taendie taoni twethĩa ũla ĩmwĩtetera wĩa ĩ conman. Ai. Twavika taoni ndeosa simũ. Etwe, "Ĩ, ũkai kũu Luthuli, twathi Luthuli." Ayuko. Ta, ũkaia thũsi yu, tũkomanie vau hotelinĩ, ngũkundĩkya ĩ? Ayuko. Ĩla twonie mũndũ ekĩta ũtathaũkĩa akili, yu ambĩie. Nũndũ nye nathũkũmaa taoni tene. Wei. Tui tũkethie mabeshte makwa ala meka ata? Nesene amo. Taendie takethia mũnyanya ũmwe, na tathi o vandũ vangĩ. Ĩla taendie vangĩ tethia, ĩ, ũndũ ũmantha mũndũ wa wĩa. Yeah, wafaidika. Navaidika, angũlya nĩtonya ũlika wĩanĩ ndĩ. Namwĩa the following day. Nũndũ ndiaĩ na thau, na ĩvikie mwĩsonyi. Na yĩ kũu Siabatini, na nĩtie ne mwana ũsu nĩsembete mũsyĩ nose birth certificate. Na result syakwa, nũke, ngalika wĩanĩ Monday. Yu kũla Kiswahili. Yu twakwata wĩa na waĩ nĩlike ũnĩ twathi Uhuru Park, ndaamĩkinya, tatindĩla ũku, ndiew'a ũnĩ na ĩla excitement nĩngwatie wĩa, na ndiwĩenda nesa ũthũkũma. Nĩtwasyokethie, twasyokethie Sinai, vau twekalaa. Kwakya kũ naamũka na town. Navikie town six, kwakya. Ũla yu wĩanĩ, ũla wĩa, nanye nĩkĩwona akinya town ĩngĩ. Naaie. Ndwatembea town ĩngĩ? Ndiakinya town ĩngĩ, naendie ngathiũka, ngathiũka, ngathiĩ. Pala ngale, nĩme vala ngalekĩwa. Tioba. Lakini, ũmbosi wa ngele iwe, nasio vika wĩa. Kuma six nasio vika wĩanĩ saa 5. We? Nasio vika wĩanĩ saa 5. Ona ndwaona security ũkũlya ĩ, vaa nĩ vanĩ? Niĩ kwa nĩsĩ na nĩsĩ kĩla mũndũ ilovie conman. Nĩ mũndũ mũthũku. What? Yes, na nĩnesyovikaa. Na twekwatĩanĩa na ambĩa nĩ pole mũno. Na akũlya ũka mwana waandĩkĩte vu kambundĩ syo route. Wendo yo Vichochoro. Ũkalĩsĩla kũ na ũtũma kĩno kaenda ũkosa vaa. Na ĩndĩ nathũkũma nye. Nambĩĩa wĩa vau. Nathũkũma in, like, 3 months naosa nyũmba yakwa. Ovu sister wakwa wekalaa ovu nthĩ. Wethĩa nĩ ya kwake lakini nekoma kwakwa. Koma kwako. Ĩ, na ĩndĩ nĩw'o twesio viko vandũ nathama naenda Huruma. Nekala Huruma for 2 years. Na yu ndiekala Huruma, okay, namba kũtongwa ĩtina vanini. Twaĩ year 2016. Nĩw'o noosa nyũmba yakwa yu nũndũ ndiũmantha lĩu nũndũ sister akwa evo. Nĩw'o nambĩie kwona ũndũ ndonya kwina. Kĩtumi kyao kya kwina, nĩ school nake ta ũsũnga na dance. Na nĩ dance, ndiendaa kwina nye. Nĩw'o ĩndĩ, lakini naina mbathi sya andũ mũno, mbathi sya Diamond Platnumz, akina nani, na yu wethĩa syana ku simbĩta Diamond wa Kamba. Oh, nĩvo yu wese kwĩta D Junior. D Junior, yes. Andũ mambĩa nĩthĩte Diamond, lakini nona nĩthe nĩ unique vanini. Nĩta DI Junior. Junior. Yeah, DI Junior. Junior, D Junior. Yeah, Diamond wa Kamba. So, etawa D Junior, yani Junior, Diamond mũnini. Diamond wa Kamba. Diamond wa Kamba. Diamond mũnini. So, nambĩĩa ũchanga tũvesa nũndũ ndiyo kwĩvore, ndiyo. So, yu ũndũ wa wathi tiwambĩĩsya o yu ene wambĩĩsye tene yu school? Nambĩĩie o tene. Nĩ school, lakini ndiye ona kana no nini. Ndiye zi mũndũ wĩkaa ata letioni. Yu ĩ, tiwo nookie, o before nĩkwata ũla wĩa wa Siavati. Naendie vandũ vetawa Greenspan Donholm. Kũtembea tu nũndũ ndiĩsa ĩkala nyũmba mana. Nakomania Willy Paul aishoot video yake. Ndiũlilikana nesa. Na wethe, "Ia, Willy Paul ũtũla nĩmwona." TV. Ku TV-inĩ nini. Ii, tathivu takethania. Lakini wethe, yu ndena time yakwa mũno, nũndũ nyie nĩ kamwana kanini. Lakini nanenia na ũla wamũshutĩa video. Maceleb, nĩ Ũla wamũshutĩa video ĩtwa nenie nake. Ĩtawa Omba. Pastor Omba, no ngoma mwĩwa. Lika na ũya wa ũla mwini tũteweta ũyũ. Yes, nice one. Omba nĩ wa, nĩtanenie na mũkũlya ndi mũndũ eka ata naunye video. Kana ine. Nona nye ũũ akunya video no rekodea. Ambia, "Hizo ni maneno gani unaniambia hapa? Kuja kwa ofisi." Nĩwe kĩndũ kya nyuma mũno. Aya. Ondaa kũtavya na ngoo nzeo. Ndavya na ngoo nzeo. Nyendie zo mũtuya nũndũ ni, ai, no nekĩte ũyũ chokola, ũkazanĩka mwana wake nthĩnĩ syake. Naomba iwe sie mũndũ mũnene. Lakini naumia vau na mbei yone. Kĩndũ kya mbei omba. Mwana ũcio Willy Paul ũla nona na kwetina. Na ndiakoma mwana ũcio na ndi naandĩka wathi wa kwambe. Wĩtawa mama tu, baba tulikupenda. Na ina nĩkenda wathi wa ũndũ wethĩa kwa tũtie. Nĩ mize, wadogo wangu na inya yakwa nĩmoni kana vena wĩkwati. Na nye nazanga maana atano nakwata Ngai, ndiye kwĩa yu nĩlikile wĩanĩ kũe. Na ina record wathi ũsu. Ya, nambia ũtũmĩanga andũ. Andũ mambia, "Ya, unaweza imba, unaweza imba." Yu dream yakwa ya wathi yambĩie. No nine yu. So, yu twase after high school, ndwase nĩwe wakwatie wĩa? Yeah. So, ndwai college, as in, ndwasomea? Ndiai college. Wesa, wenda ũtwĩka kyaũ? Nenda ũtwĩka lawyer. Yeah. Na ndambĩte wavĩtĩtwe ũtwĩka lawyer, nesa yu. High school kyaũ? Yu nĩ primary school na ina dream fulani. Nina dream ĩmwe. Na mina high school na ina dream ĩngĩ. Na mina class 8 nenda ũtwĩka father, Catholic priest. Lakini tukuna, we, kwĩtaa kũkuna mũta. Nye na elder boy. Na nĩkwĩa na elder boy na wachumwa na ĩthaa nĩ booked. Kũtembea na athembi. Kũtembea, twatembea na athembi maindi. Na yu haizi nzĩa ava? Yu no kana alika high school we. We. We la vathuku mũno. Lakini yu Kwĩkw'o waaĩsenzĩa. Ndiaasenzĩa yu. Twĩvika form 3 actually. Ndiasya kana nalikile mĩtuonĩ mĩthũku kana kyaũ. Lakini nambĩa ona, ii, mbona nĩ ve kĩndũ kĩ ũndũ mbuma? Ninasũngaa mũno, na yu nona kũsũnga na kwina nĩsiendana. Yeah, nĩw'o. Lakini by that time bado naĩ altar boy na natũmĩkaa mũno kanisani. Na namina sukulu. Ũũ o father wamba kũthi. Nauma high school yu. Ũsu o father wamba ũsemba. Watiwa no lawyer yu. Natiwa no lawyer. Lakini wethĩa nũndũ wa nĩona thĩna, I need mbesa mbingĩ mũno, nũndũ ndyavikĩa vau kwa kũsomethwa nĩ silikalĩ. Nasya ngasoma, o nesa ũkwata mwana. Lakini So yu ũkũkomina form 4 straight, yu nĩwavangĩte ũlika wathinĩ na hustle sya kawaida. Nĩnaendaa ũlika hustle sya kawaida, na nditwĩka dancer mũnene. Ĩ, lakini yu ĩla music yokie ya rule kũla kũsũnga, natwĩkĩthya kũsũnga kĩndũ kya, natwĩkĩthya kwina, dream yakwa. Yes. Na so wa record wathi ũsu wasya wa baba? Wa baba tulikupenda, na rekodi audio ĩ yoka. Watũmatũmĩa mabeshte. Ĩ, natũmĩa mabeshte, na yu nĩ kuma ĩvinda yu nambĩa ĩta mwini, na ndiathama naenda Huruma. Yu naenda Huruma, vandũ naandĩkĩtwe noka nakola wĩa nyinasya yu, aini ko mathũkũma. Nishughulika wathinĩ yu. Ĩndĩ naathĩna. Yu nakola yu. Yu ĩkola wĩa ũiva. Naku ndũnaemba kawathi kamwe na ũmanyĩkana, kanena video. Kaĩ ũkũnenge anything. Ĩ, yu ũnaoneie thĩna nasyo. Yu ethĩa namanyie kana yu asanii maĩle ũthũkũma. Na ethĩa kanzioke wĩa no. Yani, watie wĩa yu wandĩkĩtwe? Ĩ, yu vala vandũ. Vala Oba naiye town, town. Vala. Ĩ, after yu na nathũkũmĩte vu, nathũkũma vu after 2 years. Ai, no, nende Nũsavangangĩte kidogo. Kũsave kĩ? Na yu ĩvinda yu ona wĩ mũna, no ngũa. Wapi tũmĩrembo tũla tũmĩrembo. Vai kũsave nasavĩte nye. Kũkuvĩ vai kĩndũ waĩ nakyo. Ĩ, lakini nachochawa mũno na andũ. Nambĩa, "Uko juu. Kila weekend yu, tukethana shows." Ĩ, yu wethĩa yu, nĩthani yu, nĩthũkũmia Yu mwĩtinda kĩla na shows. Ũyu mwĩna ini mevai? Ĩvinda yu natembea, ve kamwana ketawa Kascratch. Kascratch, nĩkene. Kascratch nũmese? Kascratch, Kalema Junior, na mwana ũngĩ etawa Jona. Taĩ Huruma ĩvinda yu kwa pastor wetawa Pastor Masai. Nye ndi namba isu syonthe sya gospel. Lakini neka inspiration ya music ũkethĩa. Baba tulikupenda ndio wathi wa utazainwa kila vandũ. So, naenda o jioni tĩkaina kwa Masai akatunenga 300. Ai, maisha asu nekalu naende vekima. Masai ũmwe wa nini? Ũla wa Ti ũsu wa gospel. Pastor wĩtwa Masai wa Huruma. Okay. Na mpaka ũmũnthĩ ovo. Yu twakũna crusade jioni akatunenga 300, 400 ila kwa silver. Na yu nalilikana ũndũ wakũna introduction, yu nũkĩte ũlika stage. Haya, tuko na Will Paul, Will Paul anaingia na wao naanza wa design kiki Will Paul. Tikuna tamani na tewa nini na ende Will Paul ndoka. Ai, andũ kwa matauzwa. Andũ makauzwa. Mona ila Will Paul wa. Moke mwana Will Paul yu. Hey, andũ makauzwa makauzwa metele Will Paul. Metele Will Paul ngalikanye. Ngaina kawathi okeva. Okala. Kila kawathi kakwa. Na mimi ina andũ kwa matokia na munya mbesa. Yu akalika ĩngĩ. Sasa tunangoja Rose Muhando ndio anakuja hapa, tutaenda kuomba kidogo alafu akuja ĩngĩ. Andũ makauswa, yani ena design watumia andũ makauswa. Na nĩwa actually ndiye somo leo mũno nũndũ nĩwambĩkalĩlye ĩvinda yu. Nũndũ nakwĩa mbesa nĩwatũnengaa o twakũna crusade akatũnenga mbesa. Yu nokie ĩvinda ya election 2017. Nathi kũsyoka ĩngĩ Ilovi kwaĩ na kaũ. Nĩ fair yu kana nĩ Yu nenge ndikale Ũkava. Mũthina tuleanye na ndo na thukuma neka ndito nyumba kwa aite mbebe like ina miaka mĩilĩ ĩte mbebe. Wethe yavingiwe. Nethĩa yavingiwe na ya kete kanenge mpaka wa chumwe. One kana ve ũndũ ve kwĩkwa. Ĩĩ. Ĩla wa chumwe tuna wa katano mwana ũngĩ okambĩa best yakwa. Ambĩa nyumba yaku nenda tĩkala naku. Mbesa isu ũtaitwe nini ngweva. Nenge mpaka wa chumwe. Na nyoze na relax yu. Ai na nyũmba nĩ kweva ĩ. Yu mwana ũsu wa chumwa aetwe tũndũ twake tũ aetwe mĩtũngi na curtains. Ĩndĩ wa chumwa ti ũkĩateka ĩmwe iasya mbesa. Kwakya wĩo wa thanthatũ wĩo mwana wambĩa ĩ. Nĩwĩsĩ nyie ngwatie nyũmba ĩngĩ vandũ vena kĩw'ũ second floor. Ndũke twĩkalae vo. Aiye, wĩ vo yu ngũo na ndikũtothamĩa yu. Na nĩkalaa kamwana keka mũsyĩ. Na ũsu nyie ni-relax, ĩ namanya yu nyũmba nĩkwĩwa. Kĩateka okie wachũmwa kwacha akũnanga, ambĩa pesa. Yu nĩmwelesye ata ĩna relax iye nũndũ nĩnesĩ nyũmba nĩkwĩwa. Ĩndĩ nĩkwĩa angũĩie mũomo. Twaĩ mũomo wo, akwa inzinzi ya mbee na ĩsu ya kelĩ. Na atwa store ambĩa nakwata mbesa ĩnĩketa nĩthie mũomo. Ngai wa atĩ. Na yu nĩvekalĩka vailũ. Yu nĩkata ndiekĩa curtain. Ĩkũ mwana ambĩa. Ũtukũ nũũkomaa curtain. Yu ndikwĩza na mũtũtũ ivi kwa ũtukũ ĩ. At least wĩthwa ũkwatie kĩndũ. In these 12 hours nĩtha nĩendese chao. Yu kĩla mwana kwosa tũmĩtũngi twakwa curtain. Wetu ũnena we. Na ndiwa yu. Na wethĩ already ũmũkũe mwango lakini wathi. Ona tuikuwe naye, ebu nthĩnĩ tuikuwe nangi naye twakomete akĩti, tũkĩtwa kũnangĩwa kwache. We. Athi ambĩa nĩ sawa. Ũtuuma no twĩka ne no zo curtain, nekie vau, ila nekie vau wachũmwa, mwana wachũmwa ndio tawe. Athi akanĩ kanisanĩ. Natia vaili o ndi nĩkata. Ala mathĩna maku ma kũtwa kanisanĩ ũkamba ũvoya Ngai. Eh, nĩ kanisanĩ. We. Kumbe saa ii nĩendie kanisanĩ, tũmwana tũtũ tũthaũka, twana kũũ nthĩ twĩambata kũu, tũkethĩa nyũmba mbungĩte na mũomo. Tũilika nthĩnĩ. Tũilika nthĩnĩ tũyuma lakini twĩona wĩa, twona ve ta mũta vena mũndũ. Aũme angĩ twathũkũmaa amwe mwaka wĩvu ĩtina wĩa mokie ũndembelea. Sunday yo ĩsu. Sunday yo ĩsu. Na nye ko nĩkw'o. Na mekũna simu wakwa nye ndiosa. Malika oyo maimwe nyũmba mola. Ila mokie mavika waya nthĩ. Mamwe, tunasikianga Junior anaishi hii nyumba, anaishi floor gani? Ah, ule Junior hafungangi mlango. Twendeni niwapeleke. Ngai. Na moka kwakwa. Mekala kongoka. Mtu na nyina ende na umantho no kwata chao. Mbesa sya kweva nyũmba. Kĩla nĩlilikana makwie charger syakwa ilĩ. Na nokie nyũmba nethĩa nyũmba ĩsu ĩna charger syakwa. Ĩno na no thiwe charger syoka. Makwĩte charger nĩ kenda ũne. Ila tu ũkoma na mambie, yu kenda wĩkĩa kana tũnaĩ kwa, kwie charger syaku ilĩ. Ti tũnosi. Na nini makũlathi mambonge ya nyũmba inyo mwa. Mambie te unga nyũmba na ya mwa. No nenda umana na icho. Maivo. Eh, na yu ĩla nasyokie wĩo ndĩ naĩta ũkwata mbesa syonthe, nakwatĩte 2000 na naĩtwe 6000. Wamba kũnengete ko iso. Alea ambesininga ĩve lodge. We, makĩateka. Hai. We. Nĩsĩ nĩw'a makuaa mĩango ngona ta ngũĩ. Nyie nakwĩw'a nyie nĩ living testimony. Hai. Na tio wasi ũkw'o kũkotũngĩa kana moka ũkũnĩa. Tio mama ũkũnĩa ũsui, ũvona ũkũnĩa vai mũndũ ũtakũnĩa. Nũndũ nona vala cha mũsuma wĩlikĩte. Ĩla wambĩie nĩ Ngai vala ũnjinie. Nĩnenzile nĩkanangilile. Nosyoka kavyũ nakoma ko va mũtwenĩ ya kĩtanda. Kavyũ. Eh, yu in case ũla ũkũka yu. O ũmũ nĩ pambana nake. Ũla ũkũlika vu somina nena no mbevo. Ha ui. Saizi no ruma. Ndia we kuma kũthiawa. We. Ai, kavyũ. Nakoma ko mũtwenĩ ya kĩtanda. Nĩsilĩtie ũndũ ngwĩka. Yo nakũnie sister kwa Florence, ĩvinda ĩu ekalaa Umoja. Amwe mwe wae vathũkie. Tũndũ tũtawa nenda ũkwetea vau kwaku. Nĩngwĩw'a mwango cha ũ. Eh, nĩngũmanya vala ngakomaa. Wenda mbu macha, kila mtu ongea mũvea. Flora ambĩie nĩ sawa. Sasa nangilile. Keteka ndalaile ngilile. Ai, ĩ sawa wĩa mĩtũkĩ, nakomana na aũme vu nthĩ mambĩa, unaenda wapi? Umoja. Mkokoteni. Ndio twingiteke mkokoteni. Piu, mpaka Umoja. Sister akwa wosa ila syĩndũ syakwa. Akuia. Ambĩa na yo vu kwake. Wamba ũkoma ũkũ. Eh, na hiyo ĩthĩa brother akwa mũnene ekĩte pool table. Nona sister akwa ekala o ũmbe. Na nyendia nĩ hiyo thũkũma pool table. Nĩona zuti matuzu matema wĩa makwa na ninyo ngo thĩna. Yula natie syĩndũ vau. Ne bro, mwana nenge wĩa yu. Hai vathũkie. Ambĩe sawa kuma one nwe the apple none. Atewa na. Yu kwamanya yu sister akwa no ngwĩw'a nĩ mũnene mũno ndakoma kwa sister akwa. Ne thio ngakomela ũkũ, na ũngĩ menya ngakoma kwa mabeshte makwa. Twakona like a week. Kyumwa kĩthela nakũnĩwa simu. Neewa vai vandũ vena wĩa vaa noka. Yu kũu vewaĩ mabeshte maingĩ ala mau connect ya ala mau connect ya. Nesilio ndo ina thĩna ya huruma. Ha u ina meyelikite one. Nenze nethĩte marasta na inenza. Na inenza nekala nesa na sister akwa mboyongwa. Ũla Flora. Ũsu wa ilo moyo yangu kũu. Wekalanga ngo. Aye, na keweze nĩ mũtethasye mũno. Na inenza na nalika wĩanĩ. Kĩla nalikile wĩanĩ, nathũkũmie 2 weeks nĩw'a kwĩna advance nĩmũnewa mbesa o nini. Na ĩla nanengiwe advance naenda natũmĩa sister akwa mbesa isu syonthe. Na mwewe manthie nyũmba. Nye ndiũka wĩoo nĩthio manthie nyũmba. Ũndũ ekalaa o vau ekĩtwe wĩake o vau. Ĩndĩ ndiũka nye wĩoo nethĩa mbũsi yĩ nyũmba. Twa tũndũ twakwa tũwanga nesa mwanye. Ndinake no mũtoleketwe vau. Nyũmba ĩsu ndikolwa yaĩ na ĩoo. Yaĩ kĩnyozi na maunya wĩa. Kũu ila ioo syakwa nini syatiĩtwe. Nokie wĩa ũsu nelilya neew'a metho inaĩa na yanakolya aĩ maisha meva. Aĩ nũndũ nĩ mũsanii. Na kuma mũthenya ũsu na transform. Yu wethĩa ndwĩkwatya wathi yu. Ndiĩkwatile wathi. Nethĩa sister akwa manthĩie nyũmba, aiva kĩla kĩndũ kyonthe. Ĩno kana alika nyũmba. Wayo kwake na wakoma. Eh, na transform. So yu from there wambĩĩsya ũkwata, wambĩĩa ũthũkũma wĩ serious. Nambĩĩa ũthũkũma nĩ serious. Ĩĩ, na nambĩĩa kunya videos, nambĩĩa kunya mbathi. Yeah, nĩ very serious. Yeah. Yu kũu nĩkuo wamanyie yu wĩa ũyo ũthũkũmaa mavinda wambĩa wa Wĩa ũsu naeteiwe, ti woyu. O nĩw'o wakũtwaa mbaka vaa. Ndawĩsĩ. Ndawĩsĩ actually kĩla nilikanaa naende na print ya t-shirt, naetetwe nga print t-shirt. Na na print yo t-shirt twi mino mwai. Mũndũ ũsu ambona ũndũ nĩ na vitii mbei. Ona vakwa t-shirt yetu manthĩa mũndũ wĩ. Ũkangoni ũyonge. Ova ti ovu kwake. Ũkangoni vandũ vange ũndethesye. Ũnaona wĩna vitii mũno. Athi ambundithia kũvĩvya ikombe ku brand. Ĩĩ, na nose wethĩa twi brand ikombe mbingĩ pyũ. Na kuma vu yu, naendeea esombea ĩ, ndio ndokũvundĩthia onge nenda ũmanye kĩla kĩndũ tiva. Ambundĩthia ku design na ku print na ila bana, billboards na kĩla kĩndũ. Na nyie namanya, ĩla namanyie yu, nyie nĩ mũtũngĩa mũvea mũno, etawa Derek. Ambundĩisye wĩa ũsu, na namanya na nambĩĩa ũthũkũma na vitii. Ĩĩ, na namanthĩa andũ aingĩ. Ĩĩ, mpaka suo. Namanthĩa andũ aingĩ mabeshte makwa namalikya wĩanĩ. Na mambo maja no mekasĩte. Yeah. Okay, tume vau va wĩa. Tũsyoke yu vaa ve wathinĩ. Yu natĩte wa rekodi, watĩte wa rekodi ũsu wa baba. Yu ĩngĩ yu woka osela wathi va? Nũndũ wambĩa wavikie vandũ weethĩa ũsanii ũũ nĩ ũtuma ũthĩna. But yu vaa wĩanĩ wathũkũma, wathũkũma, wejenga, wathoa kĩtanda kĩla ũtaĩ nakyo, you know, wevanga mpaka vau vala wĩsũo. Yu wesa ikala ĩngĩ, ĩla yĩmu ya wathi nĩw'aa ya ũthĩnia. Ũsyoke ĩngĩ o wathinĩ ũla watuma ũteseka kana what happened? Wathi ndiakola nũndũ natesekie. Na kĩtiyo kola kwĩkala nthĩ, nũndũ nĩ mwini. 2019 nĩw'o actually naĩ nathũkũmanga na weethĩa, yes, maũndũ mambĩĩa me maseo. Na nambĩĩa kũlya ndonya ikata ngavanga kyathĩ, andũ makoka, makansupport. Nũndũ nĩnoonie andũ mambĩĩa ũmbĩa, yeah, Junior kũteina mũno. Na kwanza ndunya video yaku ndũndũ ĩkĩata ndombĩte. Ĩĩ, nekũlya ndonya kwĩkata ngavanga kyathĩ, ngeta andũ anga makomane vandũ amwe. Na nekala beshte yakwa wĩtawa Rico Pizzo, aina gospel. No mũkamba. Twasola mbĩa bro twĩko, nyina avanga kyathĩ mũsyĩ. Na yevanga ona no navanga kyathĩ mũsyĩ na nonie kyao kyendeka. Tavanga. Nĩw'o navangie event launch yakwa. Matukũ 13. Eh, matukũ 13 mwei wa kana 2019. Nĩ wathi o ũmwe yu wa baba? Kana wĩnangangĩ wathi ũsu ũmwe. Lakini yu nĩkenga andũ yu ndimea tũkĩto launch album. Ĩna mbathi se mũonza. No kũsiandĩkwa wa ĩ kathangũnĩ wa ndũsovya CD. Ĩtina. Ũkĩsilio masitwa Ukimwona, kwanza ĩ launch yeta Ukimwona launch. Ukimwona launch by Di Junior. Na we mũndũ wesĩ ndumĩte akauseti. Mũndũ wesĩ. Nĩ thĩna we ũkwĩka kana nĩ kana wenda launch nĩ ya wathi. Ti thĩna nĩ uga ĩ. Nenda kwenda step forward. Naandĩkĩte wĩ Baba Tulikupenda. Na wethĩa kyaw'o nĩmesĩ wainia wathi ũsu. Mesĩ naina wathi ũmwe wa Baba Tulikupenda. Lakini nekĩte nasyokie ĩvinda this duration ya kupanga kyathĩ na kuna cover ilĩ, wathi wa Mbosso wĩtawa Watakubali. Na wathi wa Lava Lava wĩtawa Kilio. Lazima ina bongo flavor. Wethĩa yu nina Baba Tulikupenda na na cover syana ilĩ. Kũu ndiyo burn CD nĩ mbathi, nĩ burn mbathi itatũ. At least vena itatũ. Lakini ĩtina vaandĩkĩtwe mbathi mũonza. Eh, na yu tavanga kwanza boss ũsu ayo wambumĩisye mathangũ makwa posters syonthe. Na mse poster ngili. Na nanena na asanii. Moke. Nanena na Kevo Bravo, nanena na Mada Kiko. Na my cousin Kalandine was there. Iyu wethĩa andũ namo yĩla mathangũ mambo mũsyĩ. Mama nganya nĩ akoka, nganya nĩ akoka, nganya nĩ akoka. Mwana kati weka ina kumbe kaina yu na yu kwokĩte na aini anene. Kevo Bravo ĩvinda yu aina okĩla vyũ thingitha thingitha kavola nini. But yu see aina be it kweli andũ menda ona Kevo. Na Kiko. Imesani mwana asanii maketha mokĩte. Kini Kiko. Kini Kiko eh. So ĩla nasovisie poster isu andũ methĩa mambĩa iw'a ya moyo lazima tũke. Tuo navangĩisye kyathĩ. Navanga kyathĩ nyekone nzĩ kyao kyambatĩĩa. Vatiele 4 months. Nokie nakwatwa no ĩkũa ya kawaida. Ũndũ mũndũ ũvingalaa, ũndũ mũndũ ũkoaa akesasya wasya. Vatiele mĩei ĩna. Vatiele 4 months. Kyathĩ kĩvike. Nasya wasya vyũ. Wĩthĩa ndi ũneena. Eka kunya kawasya kanini, onye nakita ũneena text. Ai. Nanye nona no kũvingala kwa kawaida, in 1 week ngũvoa. Wĩna kĩthũi kana wavingaliwa? Nathimwa, ngethĩwa vate kĩndũ. Lakini nakoa ngĩw'a ũkwa. Kwanza ve mũthenya naendie shawanĩ yakwa. Niamũkĩte nendete wĩanĩ, nĩthambĩte, ndi shawa naye mokwatia kĩw'ũ kĩvyũ, nekĩa kĩthithu. Nĩkw'a nakooie mbavu nekala nthĩ. Naĩ we kũinendete. Wa, pole. Ĩĩ, nĩw'o naumalile. Nekũlya ndĩkĩĩkya, ũu naenda namantha masivitalĩ kauta kauta naso. Wĩ ũkũ Ilovi yu? Ĩĩ, kũu Ilovi nekala Umoja ĩvinda yĩu. Ũndũ sister wakwa amanthie o nyũmba ũu wĩtũ nthĩ vau ekala. Waithĩa ndĩ thĩna ĩmwe. Ũu naenda naelesya boss wĩanĩ. Ambĩa eka twone ũndũ ĩtwĩkala 1 week twone kana no ĩkata. Navingũka. Twĩ vau wĩanĩ. Navikie vandũ wethĩa ndimũneenea, nĩkĩte ũmwonia signs. Ambĩa ĩĩ, enda nyũmba wavoa, wĩsyoka wĩanĩ. Saa hizi sivitalĩ ve kĩndũ kĩkwonekana kana vai kĩndũ kĩkwonekana? Ve kĩndũ kĩkwonekana. Yu kana namba ũkũtavya. Naendie sivitalĩ ĩtawa ĩva Mareba, on your way to, wendete na South B. Naenda natia sample syakwa, nathimwa kĩla kĩndũ. Na newa ĩnũke on Friday. Na on Thursday ve vandũ twaendete trip Mombasa. O ũte oneno. Indĩ o ĩvinda yĩu nĩnakawasia. Nokawasia lakini ngũkooa mũno. Ĩla naendie natia samples kĩla kĩndũ ĩlilikana nĩ waĩ TB. No ĩla nanewa nĩ results on Friday. Thursday twendete Mombasa. Na group ĩngĩ taĩ nayo ya kanisa. Ĩla taendie kwĩsĩ climate ĩkya change. Kya Mombasa. Tekala Mombasa 2 days, 3 days actually, na tasyoka. SGR nekwĩa nako wau. Ngona kĩla keka nĩ ĩvinda ya corona nya yu. Wethawa makumisye. No miwe ne orusina. Ndũkamakwatye. Lambo nĩ usine. Na ta nakoie nakoa, amanya andũ ala twaĩ twailye amo mbee wanĩ mu. Wethĩa kĩla mũndũ ambĩwa tata yu, ambĩwa atĩ toka tavika Nairobi. Ona ũtukũ ũu naamũkie nĩsye nendelwa na natie sample. Nkose results. Nasyokie tiaminie matuko sia expire. Newa ise sawa, nanĩa kĩndũ yu. Isyamina matukũ ata mia ũkweka atĩ nĩkĩ. Nĩ yo atĩ daktari. Na iwe no. So ũmeyusa sample ĩngĩ bado. No nĩ sample ĩngĩ. Natia lakini natia nĩw'o ndemwĩanĩa nũndũ ndi expect kana kĩndũ kĩno kĩthĩwa kĩu mandavya. Wa sivitalĩ. Na sivitalĩ ĩngĩ ĩtawa Saint Mathias Mulumba. Thika na connect one of my friends nathi. Ĩla naendie ũu naitwa. Ve process wamina ĩtwa. Ũkataw'a ndewa mbesa siana. Hai. Na ndi namba kũna x-ray ya kĩthũi wapi? Nethĩwa kĩ sawa. Ndiona hata manengi o ndawa. Makwĩithia na nĩkyo? Neiwe nĩ pneumonia ĩnenda ũngwata. Ndiaĩ wa ĩ nĩnayo. Neiwe ĩkwonania ĩnenda kũka. Anewa, nanewa ndawa. Ndawa si very expensive. Ai, over 7,000. Nanye ndiaĩ nasyo. Ai, nameea mwanenge ya dose. Na newa ndawa sya 3,000. Nathi. Neyanga ĩmwe. Kitongozia nũndũ wĩsĩ ũndũ vaithie. Ndio ndaisya ndozi yesu ĩngĩ. Nanoka. Na nasyokie ndi mathika, nakoma nesa, nanywa ndawa ondo na ndikiw'o nesa. Inambia no change na tũtiele 2 weeks ila o sya kwĩvika. Na vungo kavyo. Wasia wasyoka. Yeah. Nasyoka wĩanĩ. So moka mwa lounge. Tukata lodge. Ai nene kyaĩ kyathĩ kĩnene mũno. Na andũ emokie. Kwanza yu kĩla twekie ina jamba aundeja twokie twakũna misa kwacha. Mass, Catholic mass. Na no twavangĩte kyathĩ kĩambĩa saa 6. Misa yathile kĩndũ saa 3. Andũ mataanisye. Yu atiwa ninye wathi late naw'o. Na ĩngĩ twĩkĩte speakers and everything. Na ĩngĩ ndio ala na mako no kite amo tukusu. Uyo. Wethĩa natelema. Kyathĩ kĩĩ kĩtuma. O wona andũ emathi. Nona andũ emathi. Saa nĩwe no makwesa kũka ĩngĩ. Kumbe syathĩ sya mũsyĩ andũ mathi kawa saa 9. Saa 10 na ũmwe nĩ vau. Nĩnatelema, lĩu no tũuĩe kĩla kĩndũ. Yu kyathĩ kĩĩ kĩsa ũko. Inya kwambĩa andũ katelema. Syathĩ no masaa. Syathĩ no masaa. Twaina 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 mpaka generator yesa ũthela mauta, hivi twaĩ na stima mũsyĩ. Watũma na. Natũmana angĩ. Andũ mambĩĩa ũvika ala maũkĩte kuma Nairobi. Ve andũ mesĩ mũsyĩ na ve andũ twaĩ na groups. Twaĩ na group twaseũvĩtye mambĩĩa kũka. Taivika saa 9 na manthi vila. Sya kwaya. Sya mbaĩa. Wamanya Ngai waku nĩwooka. Nĩtũngĩa ma MC mũvea Brian Mutinda. Ona ũsu angũnĩie kyathĩ na atelemanya. Kwanza yu kethai na kyathĩ. Ĩta Brian Mutinda. Angũnĩie kyathĩ na atelema. Mausu iyo. Tithio vika saa 11 wethĩa bado ũmenda ũthi. No niĩ nendekete mũsyĩ. Na nenda ĩtw'ĩke ta baraka, nĩ ngoni andũ kĩla nĩkaa mũsyĩ. Ĩĩ. Mũndũ ndũkethwa ũlwa no mwako. Makwathime. Ĩĩ. Makwathime wini waku. Ĩĩ. So after lunch. After lunch noka nasyokie Ilovi. Na noka nambia according to wathi ũla nginya ngwina nĩ na bongo flavor. Nekũlya wathi ũkunĩkaa nesa va. Na nĩnakwatie some friends mandavi manengo guidelines. Nũndũ nĩ some friends me Tanzania. Mandavia studio fulani ya Arusha vandũ vetawa Kijenge. Nĩvo nakũnie mbathi syakwa ilĩ, wathi wĩtawa Mapenzi na Nenda. Isu mbathi ila naũkĩta. So yaani vai studio nemwe wathiwa kũu waĩ ũkũnĩa wathi wa mũthemba ũsu? Studio nĩnathĩiwe mbingĩ vaũ kũũ Ilovi. Lakini nũndũ wa kũla kwenda kwĩtha wĩna exposure na kũmanya ĩndĩ nthingĩ syĩkaa ata. Nĩnendie kumaala. Nũndũ ve mbathi ngũnĩtwa wa Kenya. Nĩnendie kumaala naenda Arusha Kijenge, nĩkuo narekodiie wathi ũsu wa Nenda na wathi wa Mapenzi. Na ĩndĩ kwaku tũsyaĩĩsye Di Junior, ũla ĩndĩ nĩwe Diamond witũ. Ve wathi wĩnĩte mũseo mũno wa mapenzi na Kiswahili kĩseo, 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 kĩseo. Wathi wĩtawa Nenda, nĩenda wamba ũtwĩnĩa kawathi kau nĩ kana mambe amini kana nuwe mwana ũsyaĩtwe kũya ngalĩko sya Kangundo. Yes. Na makĩw'a Kiswahili kĩu, ĩthe nĩmamanya kana kĩĩ ti Kiswahili kya kũu kwitũ. So maendie mamba ũkũtrain ũndũ maneenaa kana what happened? Nĩ ũtini na kwĩya numĩte Mombasa. So, Oh, Kiswahili nĩ waĩ na Kiswahili is my best, nĩ nini? Ona mũtiani nĩ nojo natopete. Yeah, yeah. Na nĩendete ũneena Kiswahili sanifu. Ĩndĩ ũũ nĩ wathi wake na ũtini ũndũ vaa vaendete. Waithema. Etawa Di Junior, wathi wĩtawa Nenda. Eti uliufanya moyo wako mkuki wenye makali, uliniunguza kwenye roho, wana sasa mimi nateseka, tulikwazana kwenye penzi, nyumba ikabaki mahamle, watoto wakalema. Ndugu yangu. Ungana yanachoma moyo wangu, usifanye njia ukapita mama, nitaumia. Eh. Nafsi yangu ukaidhulumu. Oh, oh, oh. Aya, nenda mama. Mm. Nenda, ingawa inachoma, utanikumbuka we. Sitafosi kupenda, mama, yo, yo, yo. Ingawa inachoma, masi, utanikumbuka mimi. Sitafosi kupenda, Sarafina Wange. Wow. Mhm. Likawa fumbo, kulifumbua vingumu, kanichana skendo, maisha yakawa magumu, nikawa mi nipo ndipo, naandika tu machungu, Mola wangu mie, nihurumie, moyo wangu, usifanye njia, ukapita mama, nitaumia, nafsi yangu, ukaidhulumu, oh, oh. Aya, nenda, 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 ingawa inachoma, utanikumbuka, sitafosi kupenda, mama, yo, yo, yo. Ingawa inachoma, utanikumbuka, sitafosi kupenda, mapenzi mabaya, ingawa inachoma, utanikumbuka, Junior, sitafosi kupenda. Hati nini, ingawa inachoma, utanikumbuka, sitafosi kupenda, Sarafina Wange. Ai. Eto, kuna ati nina watu wadogo. Ayo, za, panda tu madia mbia kwa. Kwĩthana, kama utabi kindu kimote. Wathi ũsu twakuie 3 days shoot. Naenda location, ngaia. Mũu shoot. Kwa tunenge story ya wathi. Wathi we, Nero ya tumonekana ta meno ndo wenzini. Be mwetu twaendwa. Na nĩnendaa ũmũtwaa. Twakua like 3 years nake. Na noka neria kwanzia mwaka nenge ngicheat. Wathi na iwe zina Nina mtrasete pio. Ndera wa Sarafina, wala kile nangi na wazi tuna keti yosa. Wala keti ninge ubithani. Lakini no amanie ni wa. So it's a true story. It's a true story. Na yundi ina kevende ke, I was, nina athletic a lot. Nina yu andi omeka mono. Yu na manie kana. No, kava, Ni wa kukuitwe. Na you can imagine, nye kila na ambikia mbio zione kumomezi. High school, we high school. Na nyina namini high school. Ni secondary, yani, ngona wa cha kuliko, gethe ai, it's like, oh, you. Mũno. Nũndũ namũmĩisye mũno amina school. Kumbe mu affect wa ule heartbreak. So, you know, mabauba mbathini. Tuso kume vinda yu ya Nenda, withito umĩte mbathini, bado na ũthũkũmĩte. Yes, yeah, na no ethĩa no ngwĩtwa syathi mbingĩ mũno na tũkaitũka kũna. Ũkathi ũka perform. So last year nĩwe na nine ya wathi wakwa ũla ndonasya latest, iwe naumise video latest. Wĩtawa Mama. Yu nĩ kenda nĩ nyakwa. Yula nateiwe ne heartbreak iwe ne thieta wo kenda mũndũ lo kũthieta yu nondwe. Andũ angĩ nao mekĩta ũtũkenga. So nakũlya no vaili ata ngai nĩ nyakwa. Mũndũ, wathi wa Baba Tulikupenda na tũmĩie vixen ũngĩ. Ũtĩ nyakwa. Na nekũlya nĩkĩ? Nekũlya nĩkĩ ngũtũmĩa mũndũ ũngĩ ta vixen? Though my mom ĩyo chao, ĩyo vo. Na nau nako nĩwathiĩte wa Mama. Na tathi ta shoot vandũ vetawa Thokere Resort. Na twaĩ andũ aingĩ mũno twaumĩte wa group of, twaĩ na Nissan ile actually. Love, nona andũ mena mambendete. Yeah. Yu wathi ũla naumĩte mavisa wa mwiso nosu wa Mama. So na katĩ wa isi wonze ũla waine yu wona wakomelewe ba. Nenda. Wathi ũsu wa Nenda nĩkwĩa no melilie. Ai, nĩw'o namanyie kumbe asa nĩmendekete ũwe nĩwona kaka to penya kuma. Na kuna wazimu, mambo poa. Mimi naitwa so and so, nasoma Masinde Muliro University Kisumu. Ngatani huyu asema ni wathi yako. Na tunaweza onana. Ngatani wote kama ni hata. Ai. So fame yoka una ndo mana ndo umela. Na nĩtũngĩa Ngai mũvea mũno. Ili ni amboni tika na no nini. Hiyo ilinipush sana kuanza kufanya vitu zingine. Yeah, na maneno nini na kwa ngekia tino ni manike mũno. Yeah. So yu bado wĩ katika wini na wĩ katika wĩa ũngĩ yu wa maũndũ ma Yeah, ma branding. Challenges maybe ila wĩsĩlĩte kuma we mana. Okay. Ve challenge, no, nĩvĩtĩte challenge ila sya kawaida, ndo no lia ngona challenge ya kawaida is like any other person, but last year, mwaka mũthelu twakie twamina elections. Twamina elections na emosi na nasyoka ithi Ilovi. Na ĩla nasyokithi sitwasieka tũvĩtĩe mũthenya ũmwe na niwa wetwa president wa announcewa. Nĩke nũndũ wa town, nũndũ twĩthaa na fears ya town. Kũseũve na kwasova tũyenda. Yu after another day, 2 days after president amina kũannouncewa. Nĩw'o naendie nasyoka maũndũnĩ makwa na nambĩĩa wĩa wakwa yu kũbrand nĩ nyoka. Na one of my friends nĩwanirequestiie na nĩmine maũndũ makwa town na yu naenenũkĩte. Anarequest ambĩa bro, ũkongwatisye kĩndũ twĩkata twĩkie eka branding onake. Ino na nũndũ tũyote nĩende ĩkata nyũmba. Nikachukua gari na nĩtetheesye. Talĩsa vandũ first floor. Actually nĩ vasanga ukalianga nyũmba isi ya town ya business no one. Around Tumboya. Talĩsa first floor. Nĩkw'o twekea bana. Sita wa light box. Na twamina fix yo nesa. Drill ĩla wakwete twa nthĩ yo nesa. And everything material ĩla twatũmĩa. Yu mumete na wandi umete no no the year. Ũtũmĩte ngazi kana ũtũmĩte? Tũtũmĩte ngazi. Talĩsĩtwe no no bayo vandũ no kina. Ĩti vaasa. Nĩw'o nasyokie kũ kwambĩa vala kwakinyĩte kwavalũka. No kũvalũka no kina kũ kũmwe na with a lot of force. Na crack yako. Pole. Yes, na yanthĩnia mũno actually. Kuma mwai ũsu wa nana mpaka oyu. Twasio mpaka oyu lakini nĩtũngĩonga ĩmwe no no kina, but sometimes it's very painful. Yeah. So wetha na crack. So period isu yonthe wetha wĩ tu Ilovi kana mũsyĩ? Nethĩa nĩ tu Ilovi. Nĩ nũkũ one of my friends wĩtawa Masiwa, Peter Masiwa, ndiĩsa ũlwa we. Mwana ũsu angũlilye wĩkala Ilovi ata. Na nonenya kwatona atatona nĩ rich. Ambĩa I'm coming there for you. Okambosa motorbike. Ĩna clutches yako. Angũlilye Peter no tona ngwa. Ambĩa kwa kuku nesa nĩkĩte plaster. Tuwa nesa nguna nyina imusi. Anambia kazi regularly. Akambia bro, kama yenye kwa nina kendo na nini kizia ndo you just imagine 7 months so ikaleta no. Akaambia tupite hapa. Tupite soko fulani tu nikufanyie shopping. Nyanga vika mti ngwita shopping. Sema kana Ana wa marafiki kwi that's a Masiwa. True friend. That's a true friend to me. Masiwa, Peter Masiwa, big up bro. Ngeka shopping. Na weka la muzi. Yu ndo mbeka shopping na kala muzi. Akambĩkĩa shopping. But enda yo ila iko. Yeah, na ila no ndimela no sema mũsyĩ kwĩna syana. Huwezi enda tu mikono mitupu. Akambĩkĩa shopping. Tukaya mota nyanga kama si. Ana makazi. Rafael ndoka. No Rafael la wazi waka hiyo na mbele tia afya wa eno. Akiwa ndiye tonga ilo ndiye tonga. Tuma chuma the following day akambia, bro, weza? Yes. Ikala mota take care. Tuko kambola mbola mbola. Haikuwa tena wezi. Aimbete mpaka nyũmba. Tekala nyũmba. Tekala kwimbe nyine sio kwa matangi. Ona msineke tiko makwa. I see, okay. Athũkũmaa na boda yu mũsyĩ? Bike, no, ndathũkũmaa bike no yake. No, ela kwenda hiyo safari wapi? Akathi onayo. Ĩtĩkekala 2 weeks akambĩa ye. Yu ĩkala mwĩ Ilovi na ndwĩ na kwenda kĩndũ ndasi. Ino kĩtwa kwosa. Tũkeka the same thing. So nĩmũtũngĩa mũvea mũno. Na ĩkangũtavia kĩndũ kĩmwe masĩ na mane. Friend smart. Kuma manaelewa kwa kweli. Pia certain friends mana ngone asimu. Wewe iba we, ndio iba kila mgeni kama wewe ile kwako. Kwa bro mbona nyanya na tabisi na ume hii. Ai, ndo boy. Ai, na mimi no mwendia hapo. Akati lazima. Yeah. Nda ukolia wewe bana ukokona kana u. Kila kuna kwa hii kibu kwa unekala kumbe like few meters. Andũ mwese nene za kilo na isawa mwana sana moja u. Mũndũ ngekala around ngamwĩa bro no ka ũkũkambona? Wapi? Ĩndĩ nĩtũngĩa some of my friends mũvea. Nyie nĩnekalaa ũu ngona mũndũ woka. Ve andũ ana aseo. Mũndũ akũlya wĩna kyaũ, wĩna ngũa ntheu, ngavũĩwa ngũa, ngauĩwa, ngetewa syĩndũ nyũmba. Ti andũ onthe athũku. But nakwĩa yu ala wĩta ũsi ũte mũũme ndwĩsovathũkania. Ĩla ũtena thĩna ndwĩsovathũkania. Kĩla mũndũ ũmwĩtaa friend. Nĩnoonie thĩna nyi na namanya kwĩkala na andũ nesa. Lakini nyie ndiosaa naĩ, nĩtũngĩa o Ngai mũvea nũndũ no mũtiani. Ndiĩsĩ keka ndiaũmĩa nĩnekie ata. Ndiĩsĩ kyaũ nasianĩiwe akyo ĩla ngalĩ naumie. Ĩla ngalĩ naumie nasyoka ngatethesye best yakwa. Ndiĩsĩ kyaũ Ngai wanzianĩie akyo. Nyie ndiregret ya no mũtiani na kya muhimu nĩ thayũ. Ona kwĩtha yu ningĩ wethe katika o ĩvinda ĩsu ya mawoo nĩ wamanya who your friend is, wamanya ala makĩtaa kũchezea. Ĩĩ. Kĩndũ kĩngĩ syĩkaa ũndũ wa kĩtumi. Ĩĩ, no. Na nĩtũngĩa my family members mũvea mũno, my brothers makwa, my sisters makwa. Manaũngamĩa na o vyũ. Manaũngamĩa na onye, ndiĩsatya nĩ mũndũ mũthũku family-inĩ yitũ. Ũndũ mũndũ ũtonya. Onetha na nĩwĩsĩ kĩla mũndũ ena family yake na yakwa. Lakini o kũla o kĩla kĩnini manakwata, o kũla kũndembelea, nĩmatũngĩa mũvea mũno vyũ. Na asu matanaa ũkombona no kũkosa myanya kana kyaũ. Nĩmũvoya baraka. Ĩĩ na Ngai aimwathima, lakini no ũseo, no ũseo ũmwe wenyu akwatĩkana no thĩna. Mũkamũtetheesya. Mũkamũtetheesya. Yes. Plan yaku ya wathi nĩ ĩva yu? Plan yakwa ya wathi. Now that wĩna Nenda, wĩna Mama, wĩna Baba. Okay. Yu nĩvoie at least, no nĩ atĩ nĩvoie nũndũ no ngũtembea. No nĩende o vandũ vaasa. So what is there? Nĩna extended playlist. Vena matũmĩtaa extended playlist ya mbathi ina. Either four to five. Ũvanga, eka ngwelesye maybe no ũtesĩ. I'm sorry. Extended playlist nĩyo yĩ atĩ album. You can do four songs, you release them siku moja. No, so nĩna extended playlist ya mbathi ina. Sya andũ tofauti, wathi wa mbee ũtũngĩa andũ mũvea. O ala manookie, manakũkwatya everybody. Nĩkw'a masikĩa ve mũndũ wokie ũmbona nyũmba. Ve mũndũ ũndũmĩie kĩndũ. Onena andũ ngili 200. Ngamatala wathinĩ ũsu. Ona wathi wakua masaa ite. Doesn't matter. Ona wathi wakua Bora ũkamaweta monthe. Ngamaweta onthe. Ngamaweta onthe. Nĩ Mercy wa Matuu. Mercy wa Matuu. Nĩ Mercy ũngĩ wa Tala. Piũ. Nĩ sister, nĩ brother. Nĩ take time na nĩ take it time. Nĩandĩkĩte o vandũ. Nĩandĩkĩte o vandũ. Ndikoloe mũndũ. Ulikuja kunisaidia, ulinisaidia in any way. Mboya, kĩla kĩndũ, wangũnĩa simu wambĩa nĩ pole nũndũ wa kũmĩa nĩ vasa ndisomeki. Nĩkwĩkĩa wathinĩ ũsu. Ona waku 8 hours, I will sing. Waona wathi wa 8 hours. Wine wĩthĩe nĩwe mwinĩte kwa cha wĩyo. Ũineza wathelo ineza wabebe. I will do that. Ũmawetete vau. At least no nĩ andũ. Ve kĩndũ nĩnewie nakwatĩka ngoonĩ yakwa. Ĩĩ, so, na ĩndĩ wathi wa ũtũnga mũvea, na ĩndĩ mbathi ingĩ itatũ no syakwa. No nĩende na vangithia. Yĩtwa EP, yĩtwa Kundi, yĩtwa Kamba Kundi, Kamba Kundi EP by D Junior. Nĩtũende na ũsovia na some friends of mine, ala tũkwatĩanĩaa. So anytime from next month, tũkwambĩĩa next week. Nĩtha nĩ ready na nĩtha EP yathĩ ready. Na tũinywa video ĩmwe for a start, nĩkenda nũndũ tũendee na ũsyoka ĩngĩ. Yeah. Wĩthaa na manager kana nĩwe manager? Oh, management ĩla nĩ nayo nĩ so, ĩtwaetie o mathĩna na twamba ũtilo mkataba. But peo some friends makwa omina yakwa tũtetheanĩa syayo na twĩkaa maũndũ manene mũno. Yeah. Okay, sawa sawa. Twende na kũmina twĩna D Junior kana Diamond wa Kamba. Yes. Na ndizo kwatikana kuna maybe kwa your fans. My fans, kitu ya kwanza sana nienda umwea. Mi nawashawishi mnipende, nienda mumpende. Mimi nitaimba sana. Ndio thĩna wathi wa kuma mũndũ kana cho. Nawashawishi mnipende, mi nitaimba sana. YouTube nĩtawa D I Junior kana D Junior. Unaweza itamka D I Junior venye unataka. Or D Junior. Ama D Junior. TikTok nĩtawa D Junior Classic. Facebook nĩtawa D Junior. Kĩla vandũ onthe nĩ D Junior. D I Junior ya kawaida. Kĩla vandũ vyũ, Instagram, wapi, yeah, wapi. Yes. Yeah. So syathĩnĩ nĩ wĩna maybe mũndũ wĩthĩa enda ũmwinĩe, maybe tio manenge namba ĩla na ndeto sya mũthya ĩndĩ. Ndeto sya mũthya. Kana mbee nĩ ndeto sya mũthya. Kya mbee nĩenda ũtũngĩa inya wakwa mũvea mũnene mũno vyũ. Catherine Mwĩa. Kĩveti kĩu nĩ mũndũ ũme na nĩ mũndũ mũka. Kĩkwete role sya both parents. Nĩwandetheisye mũno. Nginya vau andũmie mbesa sya sivitalĩ. Wakũndĩwa mbesa kuma mũsyĩ natũmĩwa. So nĩenda ũmwĩa nĩ mũvea mũno na kũngũnĩa simu anytime regularly tu nĩmanya ũndũ nĩendee na kũndũmĩa mbesa ne nyũmba. Ndese syumĩte nako. Ũndũ no mũsyai wakwa. Na mafans makwa onthe, ũla wonthe wokie ũmbona, ũla wonthe wangũnĩie simu ambĩa quick recovery nini, nĩmwendee ũseo. Na nĩmũvoyea mũno Ngai aendee na ũmũathima maũndũnĩ menyu ma kĩla mũthenya. Yes, nĩnĩmwendete mũno. Na mimi nawashawishi mnipende. Nitaimba sana tu, yaani, nitaimba sana. Nĩngũina mbathi sya Kĩkamba mbingĩ, kĩla mũndũ ũkwĩw'a sya Kĩswahili, sya Kĩsũngũ. Yeah. Sawa sawa, namba ya simu? Namba yakwa ya simu nĩ 0715 136 322. Ĩkũlyo very important ya mbola. Nũndũ watũnenga ka story very interesting ka Serafina ũsu mũvithanie. So nĩwesi ũkwata Serafina ũngĩ mũvithanie? Yes. Maikausya ĩsie mambe olika inbox. Nĩnatekie time. I want to, no nĩmũ recognize Edith Mutheu. Yes, my wife. Okay. Yeah. So maikauko nĩe maikũlya ati ni aje, ati mimi naitwa so and so na mbonanga. Ni aje, lakini nĩngamatũngĩa. Onesa ũndũ vailĩte. Nũndũ mũndũ ũngĩ ana ndakethukĩtye mpaka watu kutwa twaminĩa akenda iwe namba ya nengano katũngamĩlye mpaka namba ngamũtũngĩa. Ngamũtũngĩa vau. Yeah. Anyway, thank you so much. Mwĩthukĩĩsya kwaku mũsyaĩĩsya witũ wa Thome wa Masi Mawĩa. Ũno nĩ D Junior kana Diamond wa Kamba. Na nĩmwew'a ũndũ wĩsĩlĩte maũndũnĩ maingĩ vete kuma vala waaĩsye mũsyai wake na inyake oselela na esĩlĩte maũndũ maingĩ. Amwe ala nona mayenda mboya, mate ma kawaida. O aivanga kĩndũ. Vesa ndimwe tũsomaa, ũivanga kĩndũ kyaku ũko kwĩkala ta kĩkwĩw'a ũndũ ũyumĩla. Aivanga launji ya wathi wake, oka avingala. Ũyo yĩkala ta wosea, oka ĩngĩ avatũlĩkĩla kũu. So maũndũ maingĩ maingĩ na syĩndũ imwe syĩthĩaa syo mĩvango ya satani kũu mboya nĩ ya vata mũno. So esĩlĩte maũndũnĩ maingĩ, but at long last, okendi aumĩla na aendee nesa, ona mwamũsisya, nĩmũkwona aendee nesa, nĩwaumĩlie. So kĩla mũndũ no aumĩle, na no viti na kwĩyũmĩĩsya. Yeah. Ketha wakusa ngoo, manya ndwĩtha vaa wĩneena. Nakwa ndikakwa ngoo mwana ũmwe. Ĩĩ, so kwaku twĩloele na wende na isila maũndũ. Twenda kwĩsila ngewanĩ ya D Junior, ũkwate vinya. So thank you so much nũndũ tũtembelea kũ Thome wa Masi Mawĩa. Asante sana. Endeei na ũsubscribe channel kyake ĩtawa D Junior. Kĩla vandũ nĩ D Junior. Ũkipatana na video yake, tũsapotianei Akamba. Na wesa iwe ũsikiza syake, we wesa kũndũ ũvangire syathi, endeei na ũmũsapoti Akamba tu kĩla day. Nengana ngelekany'o ya our friends, akina atĩrĩrĩ. Andũ asu weloela visa kana video ya Ekũyũ wĩthaa ĩna 1 million and above. Na ũtona kwĩtha waku winie 3 years ago, ũketha wathi ũsu na ndwaĩsovĩtya ona views 1000. Na ti ewathi ti mũseo wĩvo. So tũsapotianei, ende kwa Akamba ala mũtwĩlĩla. So, thank you so much. Ende na ũsubscribe katika channel kĩĩ kya Thome wa Masi Mawĩa. Nũndũ wa kwĩtha ũnĩvo mũseo wako. Asante.